بتاع الزمن اللي انتوا بتقعدوا هنا ده، المربوط بأيام بتاعكم. أنا كنائب الحاكم وكلنا هنمشي لمكتب بتاع الحاكم بتاع Central Equatoria، وورقة ده أنا متأكد ربنا بيساعد وبطلع. Ënë ka ɣɛn cä wän kɔc kuɔn ke barlaman, kɔc ke, Ya, kuany, na kɔc kuɔn ke barlaman tɔ̈ wën, ënë ka ɣɛn cä wän ke kɔc kuɔn ke wën amär, ke ka kɔc mufrut bï jam nyin kuɔn ke kuɔn. Ënë ka ɣɛn cä wän ke kɔc kuɔn ke barlaman. المشاكل بتاعكم اللي انتوا فوقه ده، أنا جيت في الزيارة بتاعي منغلا مع أعضاء بتاعت البرلمان بتاعكم، زي مارثا أكوانينا، دكتور بولا يوم، وبرضه في وزير سابق قبل من يوم. والناس الكتار، لأن ده ناس المفروض يتكلم بدلكم. وبرضه أخونا ده يا جدود، ده زول قوي برضه. لو مشى في برلمان ويتكلم مع ناس Central Equatoria، ورقة ده بطلع. Biäk ka ke pïïr, luel acï UN, raan ë mufrut kɔc ke UN support bï we nyɔl ë cäm tënë, luel acï luel ye waraga yen kɔn ke pïïr, waraga bï thaany. أنا فهمت الغلط ده بتاعكم بالذات. أنا سمعت إنه ناس قاعد يديكم التعيينات قالوا ورقة ده برضه يا هو عارفينه. ورقة ده لو طلع بعد ده، أي زول خلاص بكون شبعان. Lakin aba ke la kɔɔr ku tɔ̈ ke Juba ke kɔ̈k, aba ke la kɔɔr ku bï lɛ̈k ënë töŋ den, ku bï luel ake waraga yen ka tiit ku bï cäm bï jäl lɔ. Bï kan lɛ̈k ka. أنا بمشي بفتش ناس اليو إن ده في جوبا لو هم قاعدين. يورونا الناس ديل مالو تعبانين. لو قال لي تعبانين عشان موضوع بتاع ورقة ده، أنا بسمع من خشمهم عشان بعدين نجي نتابع ورقة. Na ye waraga yen ke kit, abak ye jam ke. jal bï ka daai ba daai, ka lɔ ke nyɛɛi ku bï. لو قال لي هم اللي يعرفوا ورقة بتاع القاعد في مكتب الحاكم ده، يمكن يتكلموا. أنا بوري له عشان يتكلم مع جوا، عشان جوا يجي يتكلم ورقة أول. Wa bi la can e were dum lo wa can tin gato. كلام ده بقولوا هناك هناك، لكن ما وصل لينا بجوابه. Wa kula, wa ku ca wan kɔ̈k ë barlaman wën bɛ̈ɛ̈i ɛn, Honorable Deng Dau, ë cï muɔ̈th ë cï luel ba ke yen wëët kɔ̈k gut en bäny dïïr kɔ̈k akuma de Junub, bɛ̈ny ë cï la tääu ɛn ë kööl ë wan ë wëët. Wok aa jam amath ke kɔc kuɔ kaŋ. برضه بيقولوا كده، أنا كمان بالزيارة بتاعي عندكم عضو برلماني بتاعكم، هو نائب الوزير Honorable Deng Dau، كان قال ودي تحية بتاعي لمنغلا والناس بتاع في حكومة. San Meka de Don. Juba. Kwai wen tɔ̈, our musician live now from Mangala, so, Mangala, ai, we mon jam, jam mo la, jam ga ni kan taya ne kööl e wana we. Nas bita na, de لأن جنرال كوال مانيانق هم عارفين الليلة أنا في منغلا. أنا تعرف نفسي جيت وناس عارفينه، وقال ودي تحية بتاعه لكم. Agut bɛ̈ny thiëëc rɛ̈n yen man adek ɛn tɔ̈ tënë ë köölë, ba bï la daai alɛ̈k alueec, alɛ̈k tëi bï yen ka yen ke lɔ lɛ̈k ë cam tënë. Ya, wan tɔ̈ biaai, so acie very clear. رئيس بتاعنا بعدين فريق أول سلفا كير ميارديت. Right now, وعارفين أنا الليلة في منغلا جاي بزوركم كناس بتاعه برضه، عشان كده جبنا كاميرا بتاع التلفزيون LSBC ده، جبناه عشان كل زول يعرف إنه أنا جيت منغلا. نجي نزوركم. So, bian ke waraga ana mula kuan ke kuan gabana de Central Equatoria, ana kila wan yen tok, ya ku jor bandi de bai. Ana bi jar ban lir piɔ̈u, bi jar bai bul. كلنا هنمشي بعدين نجي نتابع ورقة ده. لو ورقة ده في حاجة فوقه، بنمشي ورا هناك في بايبول، تلقى قالوا في نكتب بنوي. Ana bo en ba de ba wo beti, ba kan wan we ba ke yute man de chen de ta waraga ke, ba ke jor abelo, abijal achi bedo ke anwan kuona ba ke jal jor ke anwan ke. أنا جيت نزوركم، نجي نشوف مشاكلكم. وجزء انتوا كلمتوه، جزء في ورقة. فأنا بشيلوا المتاعب بتاعكم ده، ده بكون متاعب بتاعي بعد ده. Kiti gina red, eti jol red wala tene wala mita ke wala ke wala nyoi, ke ta ke nyoi. حاجة أولى وهو مهم ده، هو بتاعكم انتوا قاعدين كويس مع أبناء المنطقة.